Fa waka mi mati, welkom bij Leri Sranan. Hier leer je makkelijk de taal van Suriname. Bekijk ons kanaal voor meer video's over Sranan Tongo. En voordat we beginnen, geef deze video alvast een duim omhoog en als je nieuw bent, abonneer dan op dit kanaal. Ai, ko gwe. A yari opo bun kba. A yari opo bun kba. Het jaar is al goed begonnen. Den sani de dya ete. Den sani de dya ete. De dingen zijn nog hier. A man ben tan dya. A man ben tan dya. De man woonde hier. A libi e go doro. A libi e go doro. Het leven gaat door. A nyan switi. A nyan switi. Het eten is lekker. A tigri e waka gwe. A tigri e waka gwe. De tijger loopt weg. A fesa di psa. A fesa di psa. Het feest dat is geweest. Den sma o kisi den moni. Den sma o kisi den moni. De mensen gaan hun geld krijgen. A baisigri de dya. A baisigri de dya. De fiets is hier. A man san ben kon dya. A man san ben kon dya. De man die hier kwam. A kuku de ini a kukru ete. A kuku de ini a kukru ete. De taart is nog in de keuken. Den no lobi Sranan. Den no lobi Sranan. Ze houden niet van Suriname. A yuru o doro. A yuru o doro. De tijd gaat komen. A boi e nyan brede. A boi e nyan brede. De jongen eet brood. Den yari di psa. Den yari di psa. De afgelopen jaren. A no bun. A no bun. Het is niet goed. A no de moro. A no de moro. Het is er niet meer. A de tranga fu taki. A de tranga fu taki. Het is moeilijk om te zeggen. A no gi mi wan. A no gi mi wan. Het is niet voor mij alleen. A wroko e go doro. A wroko e go doro. Het werk gaat door. Den tra sani. Den tra sani. De andere dingen. A no tru. A no tru. Het is niet waar. A frow e waka tranga. A frow e waka tranga. De vrouw loopt snel. A kon tumsi furu gi mi. A kon tumsi furu gi mi. Het is te veel geworden voor mij. Den tyin e nyan a switi kuku. Den tyin e nyan a switi kuku. De kinderen eten de lekkere koek. A man no de moro. A man no de moro. De man is er niet meer. A geri wan de. A geri wan de. De gele is er. A fesa no bigin ete. A fesa no bigin ete. Het feest is nog niet begonnen. Ah, je bent goed bezig. Blijf zo doorgaan. Bekijk deze video ook. Hier ga je nog meer leren over Sranan Tongo.